Jan oh nô păng mra rvê ta ndơ nây păng project păng mâu geh nau ueh ôh jêng. Lah ueh ma Kôranh Brah gâp dăn răk ndrom sƀŭt nau Brah Ndu ngơi, gay ma kah he ôi aơ, nau Kôranh Brah Yêsu Krist he khĭt jêh ri dâk rêh. Tĭng nâm nau jêng ndrom sƀŭt Luk, kô̆ 24 trong 1 tât 12 kơt. Nar nguay tâm pơh, kah ơm ôi phung oh nur bu ur sŏk dak si ƀâu kah hŏ ndrăp jêh gay leo tât tâm môch păng. Khân păng saơ lŭ hŏ rlă lơi jêh ta năp môch. Ƀiălah lăp tâm môch khân păng mâu saơ săk jăn Kôranh Brah Yêsu ôh. Dôl khân păng mâu gĭt ôh moh nau tât nây, saơ geh bar nuyh bu klâu soh ao ang chrat ngăn mpơl ta năp khân păng. Geh hăn ta năp nây. Lah khân păng saơ nau nây hih rhâl ngăn jêh ri kŭnh măt ta neh. Bar hê nây lah ma khân păng pô aơ: Mâm ƀư khân ay joi nơm rêh tâm nklang phung khĭt? Păng mâu gŭ ta aơ. Ƀiălah păng hŏ dâk rêh jêh. Ăn khân ay kah gĭt dôl păng hôm gŭ tâm n'gor Galilê, mâm nau păng ngơi jêh ri ma khân ay. Păng hŏ lah jêh: Bu mra jao Kon Bunuyh tâm ti phung geh nau tih, mra pâng păng ta si tâm rkăng jêh ri tât pe nar păng mra dâk rêh tay. Ăn trênh dôk dơm đŏng. Pô ri khân păng kah gĭt ro ma nau Kôranh Yêsu ngơi. Tơlah khân păng sĭt tă bơh môch khân păng mbơh nkoch nau nây ăn ma phung 11 oh mon jêh ri ndrel ma phung êng. Ta nây Mari Mađala, Jani ndrel ma Mari mê̆ Yakơ, jêh ri ndrel ma phung oh nur bu ur êng hăn ndrel ma khân păng hŏ mbơh nau aơ ma phung oh mon. Ƀiălah phung oh mon mâu dơn ôh. Uănh nau mbơh nây jêng mâu khlay ôh. Nđâp tơlah kơt nĕ Pêtrôs dâk jêh ri nchuăt tât ta môch. Păng kŭnh mêt knŏng saơ bok njor dơm hôm ta nây. Jêh ri păng sĭt ta jay, hih rhâl ngăn ma nau tât nây. Trênh tâm tưng đŏng jêh ri he răk tâm pe ntil nau ngơi. Jêh ri tơlah Brah Krist mâu dâk rêh tay, jêh ri nau chroh khân may jêng dơm dam. Khân may ăt hôm gŭ tâm nau tih khân may nơm. Kôrintô du rơh, kô̆ 15 trong 17. Răk pe ntil nau ngơi bar pe. Nau ngơi đŏng. And if Christ has not been raised, your faith is futile, so you are still in your sin. Răk nau Yuăn đŏng. Và nếu Đấng Christ đã chẳng sống lại, thì đức tin anh em vô ích, anh em còn ở trong tội của mình. Cô-rinh-tô thứ nhất 15 câu 17. Gua akan răp nau mbơh sơm. Mbơ̆ hên Brah May, nau May ngơi jêr ngăn hên gĭt, jêr ngăn hên rbăng, jêr ngăn hên sŏk dơn. Ƀiălah nau ngơi aơ jêng nau ngơi Brah. Tơlah mâu geh Brah Ueh săm nti, săm rhi, săm nti, hên mâu dơi sŏk dơn ôh. Pô nây ơ Kôranh Brah, hên ŭch ngăn iăt nau May. Ơ Kôranh Brah, dăn Brah Ueh săm nti bol phung kon. Kăp kơ kon pă rhi, kloh rbăng tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch. Gay ma ngih Brah May jêng play văch ma têh, gay ma ăp nơm hên jêng neh rdŭng chăt hon, play jêng văch ma têh ta năp Kôranh Brah nơm. Nar aơ ôi taơ, tât Kôranh Brah Yêsu Krist hên plơ̆ văch. Nar aơ hên ndrăp nau rêh jêng hên ma nau May ngơi, jêng ndơ sa kah, vah ngih, ăn huêng hên ngăch prăl, sa săk lăng jăn, jêh ri văch ma têh. Nhhơr kô̆ trong a tâm ti Mbơ̆ nơm, moh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lŏ kah ndrel nar Kôranh Yêsu Krist he khât jêh ri dâk rêh. Mâm ƀư, tâm ăp nơm he. He ueh tât ma ngih Brah Ndu, he maak ngăn. Mâm ƀư, bu dŏng nar pơh aơ jêng nar tal nguay. Bu dŏng nar pơh aơ jêng nar tal nguay. Yorlah nar tal nguay jêng nar Kôranh Brah Yêsu Krist dâk rêh. Mỗi hội thánh chúng ta ngày hôm nay người ta sử dụng ngày thứ nhất là ngày trong tuần lễ, tức là kỷ niệm ngày Chúa Giáng sinh. Xin lỗi, ngày Chúa Phục sinh. Jêh ri he kah ndrel nar Kôranh Brah Yêsu Krist he khât, jêh ri dâk rêh, nar Kôranh Brah Yêsu Krist he dâk rêh. Ăp nar Sách Kôrintô nau Brah Ndu ngơi du rơh, nau jêng nau mpơl ăn ma he. Sách Côrinhtô, thư của sứ đồ Phaolô gửi cho, mbơh pơh rah vah nau Kôranh Brah, nau Brah Ndu ngơi, aơ mbơh he pơh rah vah, mâu jêng nau ngơi dơm, bu mbơh jêh ri geh ndrel nchih, mpơl tât he aƀaơ. Gay ma he saơ pơh rah vah Yêsu jêng Kon Brah Ndu, Păng khât jêh dâk rêh. Tâm nau păng lah Kôrint, tơlah Brah Krist mâu dâk rêh tay. Tơlah Brah Krist mâu dâk rêh tay jêh ri nau chroh khân may jêng dơm dam. Mâu geh nau tay. Ri Brah he chroh nar aơ jêng Brah rêh. Mâu jêng Brah mblô, Brah têk, jêh ri Brah klăp ôh. Ri he nar aơ nau he chroh nar aơ, nơm he chroh nar aơ jêng nơm rêh. Nê lah nê, i nau khlay nar aơ, gĭt jêh Kôranh Brah he jêng nơm rêh. Mâm he jêng tâm ăp nơm he. Ti đŏng geh đŏng tâm ăp nơm he nar aơ, nau chroh he, jêh lah he chroh ma Kôranh Brah Yêsu Krist jêng nơm rêh tay. Mâu lah tâm he nar aơ, he năl he nơm, nau chroh he, păng lah jêh ri nau chroh khân may jêng dơm dam. Tơlah Brah Krist mâu dâk rêh, nau he chroh mâu geh nau khlay. Lah he ngơi lơ, tơlah he mâu geh Kôranh Brah he dâk rêh, nau chroh he mâu geh nau khlay. Ta đôi he mbơh sơm, ta đôi he vah vơl, ta đôi he ter dăn. Dah nar, dah tât du nar. Lah Brah he mâu jêng Brah rêh, mâm Păng dơi tăng nau he mbơh sơm? Tơlah Brah he chroh jêng Brah mâu dâk rêh tay, mâm Păng mra sĭt lah moh nau he ŭch dăn? Ri ăn he gĭt nanê̆, năl nanê̆, nau he chroh, nơm he chroh jêng nơm rêh, Păng mra sĭt lah moh nau he ŭch dăn ma Păng. Nau he mra sa âk lơn. Aƀaơ ăn he gĭt nanê̆, ndô sĭt nau Brah Ndu ngơi, Kôrintô du rơh, nkô̆ 15, trong 17, sĭt lah ma khân may jêh ri gâp Brah Krist dâk rêh tay. Jêh ri tơlah Brah Krist mâu dâk rêh, nau he chroh jêng dơm dam. Khân may hôm gŭ rêh tâm nau tih khân may nơm yơh. Tơlah Kôranh Brah Yêsu Krist mâu dâk rêh, nau he chroh jêng dơm dam, jêh ri nau he chroh nê ăt hôm he gŭ tâm nau tih he nơm. Tơlah Kôranh Brah Yêsu Krist dâk rêh jêh, nau he chroh jêng khlay, jêh ri he mâu hôm lŏ gŭ tâm nau tih đŏng. Jêh ri jêng nau i he rgâl, he săk. Tơlah Kôranh Brah he dâk rêh, jêh ri he nau chroh he jêng khlay, he mâu hôm lŏ gŭ tâm nau tih đŏng. Tơlah nau Kôranh Brah nơm he chroh jêng khât, he chroh jêng dơm dam, jêh ri he ăt hôm gŭ tâm nau tih he nơm. Mông aơ he chuăt nau he nti. Nau maak mâp Brah Yêsu dâk rêh. Niềm vui gặp Chúa Giêsu sống lại. Mâm ƀư? Lĕ rngôch phung he ôi aơ maak mlăr ngot. Maak ngăn. Khă tơlah rnglay săk he ôi măng blang mhao. Âk ngăn geh nau jât, nau jêr, nau geh, nau găn. Âk ntil nau mpet, hay là rất là nhiều áp lực trong đời sống hàng ngày. Nhưng chúng ta đến với Chúa sáng hôm nay, chúng ta vui mừng vì Chúa chúng ta đã sống lại. Lĕ ntil nau jât, lĕ ntil nau jêr, lĕ ntil nau geh găn, nau soak tât, âk ntil, rhiăng ntil tâm du nar, tâm du pơh, tâm du khay, tâm du năm, tâm du bông nau rêh he. Tơlah he mâp Kôranh Brah, Yêsu Krist jêng nơm khât dâk rêh. Lĕ nau păng dâk rêh, lĕ nau jâk, nau rngot, nau geh, nau găn, ăp ntil nau hê ai, tâm rnglay săk tâm ăp nar. Kôranh Brah hŏ ai jêh. Kôranh Brah hŏ ŭch jêh. Jêh ri Kôranh Brah hŏ ŭch jêh, lĕ nau jâk jêr, jêh ri mông aơ khân ay may jêh ri gâp. Hê geh nau maak bơh hê mâp Kôranh Brah Yêsu Krist hê dâk rêh jêh. Chúng ta không còn gánh nặng. Chúa đã thay chúng ta và Chúa đã mang tất cả gánh nặng đó trên thân thể của Ngài. Và ngày hôm nay Ngài đã sống lại. Mọi sự lo lắng của anh em chúng ta, Ngài đã vác trên thập tự giá. Hãy nhìn thập tự giá của Chúa Giêsu. Đó là chỗ Ngài gánh nặng mọi tội lỗi chúng ta. Ăn hê uănh sĭt nau rngan pun ndray. Nar aơ gĭt rah hê khân păng chra. Geh bar puăn, pe puăn, nông vŭt, nông ý nghĩa ta nây. Gâp mĭn lah i gâp mĭn êng rvăng gâp nơm nây, jêng nau chra Kôranh Brah Yêsu Krist dâk rêh. I nau nchih nau Bunong hê ta đŏng, nau English nchih jêng lah pe rai. He is raised. Păng rêh. Lah ma nau Bunong hê lah tay gay ba rêh lơn. Păng rêh jêh. Păng dâk rêh jêh. Lah hê lah păng rêh. Hŏ năp găl jêh. Păng rêh jêh. Hê ngăn ngên lah ueh Kôranh Brah. Khă tơlah nau nchih mâu tŏng mâu ri, jêh ri hê ăn hê vŭt. Nar aơ Kôranh Brah Yêsu Krist hê dâk rêh jêh. Ăn ăp nơm hê gĭt năl nau hê chroh mâu jêng dơm dă. Chúng ta, đức tin chúng ta không phải là đức tin không có hy vọng. Tại sao? Bởi vì Đức Chúa Trời, Đấng chúng ta tin là Đấng sống và chúng ta có đức tin hy vọng sống. Jêh ri tâm ăp nơm hê ăn nhôt nau chroh. Mâu knŏng nau chroh hê saơ tơ̆i. Kơt Mari Magdala hăn tât tâm môch i nê. Nar ngăn, ôi ngăn, hê saơ kơ ngoai. Nau ŭch mâp Kôranh Brah Yêsu dâk rêh, nuih n'hâm duh nar ŭch mâp Brah Yêsu. Ƀiălah ŭch mâp Kôranh Brah Yêsu Krist mâu geh khân păng hăn nây. Ƀiălah mâu di mâu. Ƀiălah khân păng i ndrăp nuih n'hâm khân păng hê saơ trong ngoai. Nar ngoai tâm pơh. Kah ơm ôi phung oh nur bur. Sŏk dak si ƀô kah. Hŏ ndrăp jêh gay nhôt tât tâm môch păng. Phung oh nur bur lŏng jay na. Nar ngăn khân păng ŭch hăn tât tâm môch Kôranh. Nau khân păng hăn mâu khân păng hăn thơ mâu, mân dơ khân păng nhôt tâm tê khân păng. Dak si ƀô kah, si ƀô kah. Dak si. Ndrơm prăk ma nơm hê rŏng. Trong tay của mấy bà chuẩn bị thuốc thơm không phải đi tay không. Nhưng đến mộ thì không còn, không thấy Chúa Giêsu ở đâu. Thất vọng thứ nhất. Tơlah khân păng tât ta nây, si khân păng bơh ma jay ndrăp rĭm jêh, nŭm jêh, jêh tât ta nây. Mâu saơ Kôranh Brah. Khân păng maak ma rngot. I hê saơ i rup păng, hê saơ tâm ngoai, tât ta nây tâm nal, tơlah khân ih ŭch tâm nal, ma nơm khân ih rŏng, i lah ban bang iu, kơt lĕ kơt chăm mây tăng ama, aơ yơh. I mâu ngă tât ta hŏ, tât ta nê đŏng. I tât ta ri mâm mâu saơ, kăp tu mâm mâu saơ, bar mâm mâu saơ, mâm khân ih. Bơi bar maak ma rngot.